Daniel. Of Arthur, blue armor, versus Marvin, go! Of Lawson, red. Marvin, ulo! 549, Gwen Gomez of Public Traffic blue armor, versus Angelito John Vargas of Naga City, red armor. Marvin! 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 Marvin, ulo! Marvin! Blue armor, versus Eric Vincent Escopete of Naga, red armor. Ambot! All one, all! All one daw! Marvin, kick! Marvin, kick! Marvin, tumaas! Marvin, tumaas! Marvin, tumaas! Marvin, sa luyo! Marvin, tumaas! Marvin, sa ulo! Marvin, sa ulo! Marvin, lapit! Marvin, sa ulo! Marvin, sa ulo! Ay, ay! Ay! Marvin, sa ulo! Marvin! Go, Pia! Pia. Si Pia. Basta may kadugtong ka, butong lang. Hindi ko na nadati. Marvin, kumadong ka! Marvin, go na! Lapit! Lapit pa! Go! Dua! Sige na! Marvin! Marvin! Dua, dali na! Marvin, dali na! Marvin! Marvin, follow up! Marvin! Dua! Marvin! Dali na! Marvin! Go na, Marvin! Go! Marvin! Marvin! Dua, Marvin! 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 Dua! Marvin, dali na! Marvin! Kuya, may ganahan pa ang blue. May ganahan. Kay ito baga putok-putok baga ito. Go, Pia. Go, Pia. Marvin! Kuya, dang kanam ng Thea, oh. 45, 45, 45, tas pag ano, mara na slide. Ang Thea. Oo. Naka-block? Oo. Ha? Naman.